有一個山地行政特考，就說 sbiyaw, Truku sbiyaw ga, 一般在鄉公所裡面 qmpah ga, 都沒有 Truku，都是就地的福建人嘛。 我那時候高中畢業的，他們說是個，對不對？我是給我了，馬來西亞政府頒布一個命令，凡是公所 hini o 出缺，行政人員出缺或者是我的退休不補，不能給你補， 優先由山地行政人員特種考試資格優先錄用。我們的就是那個樣子。 那時候大概幾年？然後 民國49年。 49年。 對。 49年哈。 Musa ku sking, 我去考試，高二我去考試嘛。Musa ku sking siida do, 我不知道那個內容，我不太清楚。Musa ku ciyax mksa ciyax 公所去了解一下啊。 Musa ku 一回, musa ku sking ga 沒有考上，因為除了 manu 論文之外，其他所有專業科目，比如說行政啊，這些我們都不懂啊。 所以 manu 高中二年級的時候，musa ku 跟鄉公所那邊去了解，什麼 manu 啊，去收集資料。我再加油，就是在高三的時候，高三哦，我什麼事，knuwan ka 我 matas 過啊。 你其他的功課 matas 到，你沒有時間了，我就在哪裡，大概的現在啊，他不是要我們都有統一管理嘛，哈，大概的，然後這個利用這一段期間，把大概現在我在走廊上有個燈嘛，一個那個燈，matas da, mita ku patas siida, 差不多1年。 蹲在那邊看哦。 對呀，看啊，我要到12點以後才睡覺啊，因為我要上課 mita ku patas, 你其他時間沒有啊，都是學校的功課嘛，這樣。好，還好這個學校 o 那個提供我們獎學金，我們能夠這樣做，malu bi o 嘞。 Musa ku sking siida do, 我已經畢業了。畢業了，發布的，明年發布，發布的，畢業，剛剛畢業，民國50年。民國50年畢業了嘛，我第二次考，sking mu da, 所以說有經驗的嘛。 我看有一個論文，論文呢，yaa ku mkla do, 你說他 sking 大概是內容是什麼，然後他下來啊，讓我們在國家收集資料。第二次去考的時候，他寫一個我對山地之 建設，你知道嗎？回來從 knkla na ka alang Truku, 這個大概這個意味，這個 maha malu ka uda Truku, manu ka 是 patas 論文的，我說最根本辦法就是從此 ini ta daha baka Taiwan 我們 ini ta ungat pila tauri, haya. Maha pa manu kiya ka maha malu ka Truku uda hici haw. 就根本著手，教育做起。Kari nii ka, 就大概就是最重要的一個嘛。 它是一個論文嘛。Asi ka muda ta matas o 才能改善我們原住民的，不是，以前叫山胞嘛，以前是比較山胞的生活。Kika nu da, 我相信就是這樣啊，Truku. 那你的基本概念是以教育為主。 對，對，對，根本做起，因為一到其他的部分，我們跟不上，ini ta 跟不上平地人，只有加強教育這兩個字。我認為呢，最後的結語啊，大概就這樣子，我考上了。 分數還是很高哦。 Kiya, suyang balay ka ga su rngagan sa ni, o, bitaq saw ni nanaq do, aji hmut knlbu balay jiyax ka ga su rngagan, lala balay ka ga su pklaan sa. Kiya ni, duwa su pslhayan si pkla hug? Paah su ptasan tgbilaq, muda tska ptasan matas, ni tgbaraw matas. Duwa su pslhayan hug? Rngaw ka kari klwaan hini, 國小, 國中, 高中, kiya hug. Mnda su 國小 o Bsuring kiya? Kiya. 國中 inu? 花蓮農校。 啊？ 花蓮農校補習班，補習班1年在花中。 啊，這樣，花蓮農校。 對。 Kingal ni, kingal hngkawas. Babaw na hi do kika tgbaraw ptasan do, 高中, 對，對，對，花工 da. 對，對，對，對，對。 啊，花農 da. 對。 好, kila saw nii ka psnakan na ptasan suuxan o. 好. Kiya, rngaw ta tgspat han hug. Quri saw gaya ta ita Truku o, quri manu hug. Endaan su saw rudan o quri gaya o, manu ka quri gaya rudan ta suuxan, duwa su srngaw hini hug. Pusu balay gaya ta Truku o manu. Kiya kingal. Kingal o, tgkingal duri o, gaya rudan suuxan o, ciki inu duwa su srngaw hini hug. Daha kida ka nii duwa su srngaw hini. Quri saw gaya Truku hi. Prajing balay suuxan ga. Suuxan bi suuxan do, asi ka musa gaya suuxan do. Gmaliq seejiq do ga, naqih gaya kana kiya. Kiya ka kiya ni, niqan ka gaya bi Truku. Seejiq ni seejiq, huya sa mtmalu hug. Niqan gaya na. Laqi ni rudan. Manu ka gaya na hug? Asi ka paah ita laqi o, asi ka spuru ta rudan. Nasi saw kingal kari mu, saw mkan ta nhapuy. Aji uri qulung saw, qulung bi snaw. Snaw kari mu ni. Snaw, laqi. Aji uri kuyuh. Ini duwa mda brah. 這是一個禮貌。 Kika gaya kingal kiya duri. Kingal do risaw ni uwa, ana mnbulang tuhuy mtaqi. Ini duwa hmrinas gaya. 什麼叫 ini hmrinas gaya? Hmrinas gaya, Truku sayang o, 不能超過啊,不能超過啊。什麼叫 gaya ksun na. Musa tuhuy kuyuh, 不行。 Ini duwa, 這是一種。 Ana ungat nsukan, ungat hnigan. Ngangut niqan, ska 沒有。 Ngangut sukan da. Ana ta supu meemur nanak 可以, duwa kiya. Ini duwa hmrinas. 這是一種。 Kiya do. Tatul ta cih hingkar sa. Niqan kiya gaga ku qmbahang meemur. Suuxan uri qmbahang kal tol ku, qmbahang ku meemur da. Duwa su pkla cih bilaq duri hug, manu ka meemur ksun? Meemur ksun uwa ni risaw msupu mtaqi, 這是 meemur. Ka, 好. Musa ku qmpah jorin basa suuxan. Tnuhuy ta taqi da ka kuyuh. Meemur ksun o qmbahang ku. Ana mbulang o, ana mstrung ka btriq dha o. Ini bi huya ka dha hiyi ni, kika meemur ksun uri. 對。 Ini hrinas gaya o. 對。 Kika meemur ksun uri. Kiya, kiya. Supu mtaqi 就是 meemur 嘛。 Ga mlukus, ini plukus. No, ini ta kang kiya. Ini ta kang kiya. Qulung ga dngdungan ka pusu balay. Kiya. Dngdungan ka pusu balay. Kiya, kiya. Ini duwa ta hmuya haw. Nasi su hmut hmrinas ta gaya da sa, aji uri qyutun su quyu mlhay. Kiya ni ka rudan o, nasi su balay bi, nasi su wada hmrinas dga, asi rngaw rudan nhari, beytaq babuy. Uka, ini duwa. Hmrinas su dga. 超過 dga, inu dga, 友誼關係 dga. 都要 asi su ka hnu. 友誼關係。 友誼,超友誼關係。 Rngaw rudan nhari da, ki kmrut babuy, ki prngaw, 可以 da. Duwa. Ini duwa gmeeguy hnu, ini rngaw ga. 就這樣一個嘛。 Ni, quri saw gaya sbiyaw saw kari mu sayang ga. Hmuya ni kingal ruwan sapah. Ma ida saw mtka bi hari saw yaa ka saw ana ta aji mnatas. Haya. Klaun ta hari ka saw uda saw sayang. Hmuya hug? Tuhuy ta rudan. Stuhuy ta rudan. Ga qmpah manu ka rudan, stuhuy ta. Kika niqan bi ka saw hnu ta, manu da saw 禮貌 ta ga. Aji uri saw ana manu saw gaya Truku ga. Stuhuy ta, nasi ita naq kmala, aji duwa do. Aji kiya. Naa ta hmut mkeekan kjiyax. Stuhuy ta rudan, rudan ka qbhangan ta. Ini hmut tmgsa sa kiya kiya paqi ka rudan, ini saw kiya. Tmgsa bi laqi. Ini tgsa quri naqih ka rudan, ma da tmgsa quri naqih ka rudan. Iq, iq, iq han. Nga ta hnu kla na, klaan sa quri saw gaya rudan na. Ga mu srngaw hini sngu, quri saw gaya rudan na ciki inu. Psdakar na balay. Iya uda hini, iya uda hiya, msa ciki inu. Saw kiga. Asi ka niqan qtaan ka nii quri saw tmsamat ka ini. Duwa kana, srngaw hini. Quri saw tmsamat hiya. Dalay bi knuwan kulung. Iq, iq. Quri saw mkdaan saw kika srngaw. Nasi saw smapuh uri ga. Smapuh uri o saw laqi ni, saw smapuh mha powsa gasil saw saman na. Saw smapuh uri o powda quri yaa ka tuxan hiya. Powda ptuxan smapuh, aji kmru cikuh ruru uri dhiya na ka nu. Inta hnu kiya. Inta yaa ka qiyai. Ha. Ni duri ni mmowsa dga. Dai ka gaya. Sisil, sisil, srngaw duri. Mmowsa dga. Lugu. Qulung bi mbahang ka, yaa ka gmtuq ka sisil dga. Asi bli na. Asi bli na. Ana sai su mita. Tatuk. Wa tatuk. Kika gaya dha balay. Aji uri o mspi uri hay. Nasi saw mspi ga. Naqih mspi o aji malu. Kiya kingal. Ha. Bitaq ta hini kiya han hug. Nhdaan kari do prngaw ta hini da hug. Ha, yaa saw ini tuku ka jiyax da. Suyang balay ka ga su srngaw sayang. Nhdaan kari hini do, duwa su srngaw hug. Quri saw sdudul su quri ta kari Truku hini o. Manu, cih kingal duri. Huya sun ka mha plutut kari Truku hini o. Ixun ka klala ka rngaw ta kari Truku, huya ta ksun. Duwa su srngaw hini sayang. Llbu bi ka jiyax, ana su pusu balay rmngaw da kiya da, ini huya. Lnglungan mu ka huya ta ksun qmlahang ka kari Truku nii o. Pusu bi pah sapah prajing. Ha. Pah sapah prajing ka rmngaw ta kari Truku. 一般的生活. Pah Truku rudan, rmngaw kari Truku. Duri ni kika duwa su musa matas, prana tunux su. Pah saw nii hayu, kika mha duwa. Nasi su hmut musa matas, mkla su smpug ka kari Truku. Ini su kla manu ka imi niya. Ini su kla. 所以 lmnglung ku ga. Ita ga. Laqi ta. Sai ta bi, rngagi ta bi, manu, kari Truku. Dhiya uri ga, kika duwa rmngaw kari Truku. Kika mha mrana ka anu ni. Yaa ka hiyi ta Truku, rmngaw kari Truku uri ga. O, kiya, suyang balay, kiya, kiya, kiya. 把家庭做起。 Pah sapah ka dmudul o. Kiya. Kiya, suyang balay. Mhuway su balay, uka buxin. Wada nami mqaras balay ka sayang. Mpxal nami miyah, pcisa sunan duri. Ini knru, mrana cih ka knkla nami quri kndsan Truku. Quri kndsan Truku, lala bi ka klgan ini pndka pnyahan ka ga mniq alang hini uri. Kiya ni mhuway su balay, wada nami mqaras balay, miyah nami mangal knkla kndsan su. Bitaq ta hini hug? Kiya ha. Mhuway namu ka yamu uri. Ha. Miyah namu smiling sayang o. Duwa mu siyuk ku nu. Ha. Smiyuk ku balay. O, namu sbiyaw ga. Ha, kika anu uri, mhuway namu balay ka miyah uri. Ha, kiya da. Kingal o, wada nami qrasun bi hini sayang o. Aji wana mtuku balay. Mrinas ka knkla su kana quri kari su kndsan sayang, wada nami htrun cih hini sayang. Ini ta kda, jiyax do, jikang do ini hari kntuku. Bitaq kingal, 其實 jiyax tuki ka prngagun su sayang han. Bukuy duri miyah nami pcisa do duwa. Duwa, duwa. Duwa.